Isiitwe anyakuli omu iguru, ibara lyawe litiinwe, obukama bwawe bwije, eby'ogonza bikorwe hansi nk'oku bikorwa omu iguru. Otuhe ebyokulya byaitu ebya hati, otuganyire eby'okusiisa byaitu, otatutwara mu kwohebwa, baitu otujune omu bubi. Nitukusiima, Mukama w'abakama. Nitukusiima habwokuba ibara lyawe ly'amaani. Nitukusiima habwokuba okatumanya otakatuhangire n'omu nda za banyinaitwe. Busaho n'omu akwingana, Mukama w'abakama. Eby'okora busaho n'omu asobora kubihindura. Nitukusiima habw'obwomeezi bwaitu, Mukama. Nitukusiima habwokuba otumanyire kuruga mu buto bwaitu, Mukama. Omukono gwawe gubaire ha bwomeezi bwaitu. Kandi otumanyire, Mukama, ebi turabiremu, ebirungi n'ebibi obimanyire, Mukama wange omwomeezi. Nitukusiima, Mukama w'abakama, habwokuba eby'omunyanzigwa yakozere mu buto bwaitu, mu kukura kwaitu, mu bukuru bwaitu, okyaine amaani okubihindura, Mukama. Okyaine amaani, Taata, omu ibara lya Yesu, okuterekereza obwomeezi bwaitu, okabugarra ha muhanda ogu wabutegekiire. Tumanyire, Mukama, entegeka yaawe ha bwomeezi bwaitu nungi. Tumanyire, Mukama w'abakama, entegeka zaawe ez'obwomeezi bwaitu zoona z'okutuleetera ebirungi, z'okutuleetera obusinge, z'okutuleetera kukurakurana, z'okutuleetera entegeka ei tukunihira, Mukama wange. Webale, Taata, omu ibara lya Yesu, habwokuba amaani gaawe ngakorra omu bwomeezi bwaitu, kwihaho byona eby'omunyanzigwa yataireho. Amaani gaawe ngakyakorra omu bwomeezi bwaitu, kuleeta obusinge, Mukama wange, omu bulemu. Amaani gaawe ngakorra omu bwomeezi bwaitu, kuleeta omuhimbo nambere habaire okubiihirwa n'okutuntura okwingi, Mukama wange. Taata, omu ibara lya Yesu, okyaine amaani okuhumbuura ebi byona eby'omunyanzigwa yaisire omu bwomeezi bwaitu. Maro shekele breshiba kalate. Taata, omu ibara lya Yesu, okyaine amaani okwimukya ebi byona eby'omunyanzigwa yatiire hansi omu bwomeezi bwaitu. Mukama w'abakama, okyaine amaani kusemeza ebi byona eby'omunyanzigwa yabiihize omu bwomeezi bwaitu. Mukama w'abakama, amaani gaawe garoho ekiro kya hati kwimukya ebi byona ebibaire bifiire. Mukama, amaani gaawe garoho omu ibara lya Yesu okugarra buhyaka obwomeezi bwaitu, okubwimukya, okubuterekereza. Mukama w'abakama, titugya kufa mu kubura, titugya kufa mu bunaku, titugya kufa mu butamanya, titugya kufa mu kulemererwa. Okyaroho, Mukama w'abakama, okyaroho, Taata, omu ibara lya Yesu, kandi nokorra omu bwomeezi bwaitu, okutera hansi eby'omunyanzigwa byona ebi yaimukize ebibi, okutera hansi buli marogo goona, okutera hansi buli ndagaano ez'ekibi ezikukorra omu bwomeezi bwaitu. Amaani gaawe garoho omu ibara lya Yesu. Esagama ya Yesu ekiro kya hati eroho kugenda mu misingi y'eka y'owaitu, kugenda mu misingi y'obwomeezi bwaitu, ekasiimuraho byona eby'omunyanzigwa yahandiikireho ebibi, ekaihaho ebiragiro, ekaihaho endagaano ez'omunyanzigwa yasimbireyo. Esagama ya Yesu ekyaroho ekiro kya hati omu ibara lya Yesu, kugenda mu misingi y'obwomeezi bwaitu, kwihaho byona eby'omunyanzigwa yataireho, kwihaho byona eby'omunyanzigwa yahandiikire, kwihaho ekiragiro eky'okufa, ekahandiikaho ekiragiro eky'omwoyo w'obwomeezi. Habwokuba Baibuli negamba, ekiragiro eky'omwoyo w'obwomeezi ekiri mu Kristo Yesu, nikyo kikukorra omu bwomeezi bwaitu. Nitukusiima, Taata, habw'esagama ya Yesu, eyakwihaho ekiragiro eky'okufa n'ekibi, kandi ekagumyaho ekiragiro eky'omwoyo w'obwomeezi anyakuli omu Kristo Yesu. Ekiragiro eky'obwomeezi nikikorra mu maka gaitu. Ekiragiro eky'obwomeezi nikikorra mu mirimo yaitu. Ekiragiro eky'obwomeezi nikikorra mu biro byaitu eby'omu maiso. Ekiragiro eky'obwomeezi obuli mu Kristo Yesu nikikorra mu baana baitu. Ekiragiro eky'omwoyo w'obwomeezi anyakuli mu Kristo Yesu nikikorra mu baana baitu. Ekiragiro eky'omwoyo w'obwomeezi anyakuli mu Kristo Yesu nikikorra mu maka gaitu. Ekiragiro ky'omwoyo w'obwomeezi anyakuli mu Kristo Yesu nikikorra mu maka g'owaitu omu ibara lya Yesu. Mukama, ninkusiima habwokuba ekiro kya hati embabazi za Kristo ziroho okwombeka buhyaka amaka agagwire, okwombeka buhyaka emisingi ey'omunyanzigwa yatiire hansi, okwombeka buhyaka ebyafiire byona, Mukama w'abakama. Webale, Yesu Kristo, Omwana wa Ruhanga omwomeezi. Webale, Taata, habw'okutugarra buhyaka. Amabara g'eka agaali gasiimwirwe hansi, Mukama, dora, nogahandiika buhyaka. Haroho amaka agakingirwe, haroho amaka emisingi ekagwa, haroho amaka agaihirweho ha mutindo. Yesu, ninkusiima habwokuba esagama yaawe negahandiika buhyaka. Esagama ya Yesu nehandiika buhyaka amaka agaali gahoireho. Esagama ya Yesu nehandiika buhyaka amaka agaali gamazirweho obutamanya. Esagama ya Yesu nehandiika buhyaka amaka agaali gamazirweho obutamanya, amaka agaali gamazirweho omunyanzigwa. Ekiro kya hati esagama ya Yesu nehandiika buhyaka amabara g'eka egi. Esagama ya Yesu negarra buhyaka. Esagama ya Yesu nerangirra obwomeezi. Esagama ya Yesu nerangirra okugarurwa buhyaka. Esagama ya Yesu negarraho buhyaka byona eby'omunyanzigwa yatiire hansi. Webale ai Yesu habwokuba oli w'amaani. Webale ai Yesu habwokuba oli w'amaani. Webale ai Yesu habwokuba nosobora. Webale ai Yesu habwokuba oli mwesigwa. Webale Yesu habwokuba byona nobisobora. Onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa, Mukama w'abakama. Notwihayo, notwihayo, notwihayo. Notwihayo kandi notugarra rulengo orukooto. Notwihayo kandi notugarra rulengo oruhyaka. Nooha akwingana, Mukama w'abakama? Nooha akwingana iwe, Ntale ya Yuda? Webale, Taata. Webale habwa byona eby'okozere. Otukozere kurungi, Mukama, nitukusiima. Otuhaire ebirungi, Mukama, nitukusiima. Otuhaire obwesigwa bwawe, Mukama, nitukusiima. Otuhaire ibara lyawe erikukira amabara goona, nahabweki nitukusiima. Webale Yesu, webale Mukama w'abakama, webale Ntale ya Yuda, webale mwesigwa waitu, webale Mukama habwokuba byona obikozere, kuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.